Hi guys, tao chung KGD Salom. Hello. Tangsraomo chung tonglai nai tini yo. Tangsraomo panda wo chung zai nai tong ha. Jang chini pastor pho no ri hing ko snuh ha khe. Jang chini refreshment hor nai rao. Kok mak mai di ala. Ko tei so na le. Oh, biscuit ko alu sin tom le. Jao juga tong ha. Sek bos de de. Ang pho no bo kya tui le mai, bo sa ing kwata ting la. O bro, chini dor tere bridge kang wo. Tang so tongnai tong o. Kha bo chini bro no nang. Kathok ya nai tong di. Hingkhe chung tini yo kma kma tang, chung kma kma khe nang no mo nai. A jana khe chung chini doro tang somo tang pai tong o. Maro ba mukhram thutum de aro jana ba. Mukhram thu de. Nera sini mukhram thu di pai tong. Bo khe lama kro nai rao. Jang tola thang, jang tola spo jang budi khlai nai. Budi, budi, budi. Budi khe paya pho. Lama kro thang lai mi. Chini doro khe bo a jana wo tang pai tong o. Chung khe bo lama kro tong ha. Ajang dil thak ni ya le. Off road. Off road hinglai tong o. Aya. Tin kho. Tin kho. Eish, ma phirao lai phinang ka. Nto o. Nta hamya tom sina nti o. Lasi thai ya ni sba. Lasi thai ya. Hari ni. Abo le pri. Lama kama sampa ma tong bo se. Pri tau sang phai sle. Mai le ha, mai le ha lama. Koi ya, koi. Koi. Bo lama juta tui na, lama juta tui nai ha. Hindi, hindi. Abo, ma ting, okay. Bo dara sba ho tui khau nu phai ni. Bo khe, tau thuki ong mani kati. Boro khe, ake pho kau le bosi yo, bro. Chom chom ye boro tui khau khau ma nung lai o na. Mai khe sa kau khe thang rao ya be. Siphai rao tong bo ye. Kam siphai rao. Siphai rao tong bo jan di sa nai. Bo sim sa ka no bo ban omo. Bo de. Kom se kom borsi. Kurnoi chi rao le kana na. O pa bo ye. Ang slai huk ran tong se kui khe. Ma jang le kma phi jang. Jabo de lama kasa se ke thana. Ko tui. Tui rao tong, tui rao ko tong. Kha di. Ko sa le tong. Suk suk me ko, lama kro lai tom. Bodi nang nai nai. Do, sia, ang pho. De, nang lai di, je, je, ti pho. Skang le rao tui sa ba, ta tui bang se. Khang re rao chung khu cha tong sa ke le. A, si tau le. Tui pho se tho, pho kri ko tham sa, tui krai ko tham sa. Kom ja ko. Ja rao phai ye chung tui rao khu tong phai bo se. Obo jang tola o khe. Ha. Chini bru, siphai rao chomo zaga se. O, jang tola o ne. Ha se. Mano o. Sibai ani pension na phai kau sa tong dro. Ga khe bo. Li ma kau samai sia. Gona ta su su kau tham sa. Abo no lei ha. Yo. Yo. Aro se so rana chu. Sin par tu se dal tai pe to ha. Ha. Bole. Bole. Aga stai pai tong. Bule. Te rong le di. Lei le pai na. Oh, lei pian. Oh, mo ko le pai di, ale, bute kchak ni ko di. Bute kchak nai. Budi khe khorja broi. Chole se. O, pa snack lang phai msli ne. Kha. Nto ju phai mlai mto unit chi. Nung mto unit chi o. Dap choi unit chi. Mto unit chi phai. Mto unit nang mto unit chi. Han. Ma mondoli nang ba. Ha? Ma mondoli phi. Ma mondoli. Ma. Seven Day. Lele pena. Ko jam dong mu. Oh, ni tong pai kho. Sa pai to. Ni wa pai ha. Ni bo. Ni res khui ran. Are kau ma to sabai tong kho, chap ya kho. Aro tola rai salai phi nai ha. Bo tong tau chama khe bo, lauma khe bo. Fit sari, suma khe fit kat. Bo tong chama ni ortho khe, nang bo, bo barsa wo. Tui, joklai ye tui, ha kaham bathak nai. Tui bathak ye, tui khola no ma sa. Sulai tong ha. Ka de, kai ko, Ismail. Kap ti ti ha pho. Wah. Ling lai pe ha, jang pho ni. Ni rong lai de. Mang de lama bol te. Bole, bole, lai jang bole, lai jang bole. Saka snam phi te ha. Pai mi ha, te ran rao. Tha chini juaing rao kha silai phung o. Kedi juaing no la, jama tang juaing rao pai ruh mai rao. Ter pho se phai nai. Tao pho no bang le ha. Ada phatung nai tong phi o. Na, na, no o. Bo khe chini leader ha na. Aya! Ada langma. Ke tongma. Ada. Ada langma slang dong, ada klaro tai ni klaro no. Nung le. Chaknai ma. Dera ni se. Chaknai ma. Apa lang gas lang ding, ding kolong, kolong pata lang ge. Ta ba lai di, tak tu lai di. Chau lai, chau lai di. Alo tangmai siam kho mi tham. Tan kai tu mo le pa ke le. Ung pung ye si. Yau tai ni thao no. Wa sora nang khin ye. Gom te wa. U si tham khin nang kha. Chung le ting le. Khua wa chau la mi se. Ma wa na tom be chau pai pho. Ko do khua chau ni le. Tong ro, ro chok ma dai salai tong, ro chok nai. Mami. Ani tar bai se tai sti. Ada hapai le ha. Pal ya. Nang khe khruh tham khruh broi. Ungkhe ne. Bo saru ri tong le. Bo tong le. Lai ya. Alam ko no si pal kha tong. Aku china gar dukho ma play ye tai ding se. Ding le. Pa, pi awa kong wai ba wai do. Ungka amba jang la tong ko. Tin location. Aro saile ma sai go thian thami. Jam tui seri am sa jono la. Aya bo, aya. Tin la dai sama cham ya chula. Oh, ri chok le chula. Ko tin la dai chok le mene le. Ko ke ro wa lu tum le ke. Wa tum le ma chok ya im le ke. Bo ano. Bo mithurai phano. Braspati no. Goda godo koilai pai ja ni ras ni abo. Oh, di. Koko sen ta. Ma cho goda. Chini chok no bole ma ha. Aro ke chung chok nai. Jai kung ha chini. Chok lai dei, chok lai dei. Goda godo koilai pai ja ni ras ni chung rao. Phai le tong phru o, chini ke di rao no. Chini joi rao no phai tong o. Muya mai chá ilai ram sa ni. Bosik tani. Muya mai tha chung le. Krong ha jaga pho a muya war thoi ta o mai ya kho. Chung le mai tham sa muya war thoi. Ai pho sa. Member kia chá. Raisa sa tei ha chi pho. Raisa sa nang kha do. Raisa sa nang kha do. Raisa sa nang kha do. Tao khe goda chori khau khau bisa sor gorai. Kam finish. Kam yo ha. Tel tang mo sia. Kau record si record ya. Chini join le body khe tangmai nai bo tong bri rao le nai de. Body khe chini join le tangmai nai tongmo le. Tere join sing body khe tangmai nai do. Naigra bale. Naigra bale ka. Naigra bale ka. Nai bale. Chini samai le lungphi sta phi apho. Nai de, nai de, nai de. Chi ho pai mai droi sa ha. Thu ha chi pho. Di khe chao nai. Kha siu chini bri keni rao. Ha ja chini member kelak ma sala ma phone tangmo tangmo khe. Oi. Nasle wo gaple mo ro de ro to play mem le. Ba khe te kha bo tem pe uthar to. Phai de, phai de, phai de. Wa? Dukho wnglai tham sa. Ang khe chor chor se. Pai do nai ha. Ta khe. Te ja location no bai se nai ha chung. De tana. Ja, ja pala. Ko, bol ko da. Na, tala. Tala, mtio, mtio, chila. Ngal dei. Mchang mo se, o kormo ti. Mang tham ya la. Pom tai mai. Ko. Ya. Ya, meri ni yau chok ki ki sini tho no ro. Aya. Abo le thabo chu na le. Paklang ma selang, ke talang, ke talang. Bo khe chini pastor ha re tongmo. Thabo chu cha khulai ja. Ba. Bo yau sam se, te chok ma ban ma se le. Mai chá na le sa. Ne hamko debra mai chá na le. Ready? Baka kini raja ni saya. Dapung. Bodei bo nung nung chin dolo ma khim le. Rung kho u. Oke, michua mandi sungkho pai dang to. Bule rung chin dolo wan ma kho na. Hai na sing na ba tau na to. Nthok tini mo sa khe se. Hai na sing na le ko. Leng tha da. Refreshment banao te ha. Refreshment banao nai na. Ei, oi. Saja ni refreshment chánai sobo tha ha. Ei, oi. Kok yai tong le. Ei, oi. Ban kha ma ya phai de. Kok ma banao te ami nai gra na. Amo kolan se sikhlai di mle. Komo ble khe se. Amo, abai rao nai. Abai rao. Ma pota bai de. Bo keha la de ha. Abo ke nai bo keha. Chale phai de, chale phai de. Kalu, kalu. Bre pota tanya bo. Bo ba bre khe nuh nai ba. Refreshment chama somai ha, ling le pai ha. Bo bre khe ma nuh nai. Kau chai ni. Pa, aini le guri bokri le. Bo na le bo ya se. Ko aini le bikhe siya nai. Hoi tho abo kroi ke lusin di. Lusin lo, lusin. Strong ke sini. Hingge ya ke. Hoi le awai perot le. Ah, awai. Awai le lencho. Oke. Ya, buka le. Oh, Mary ni ko, Mary ni. Mary ni. Ai le kho se awai ho. Hoi, refreshment paina, paina lo le phai dei. Awai, awai bang yan pho. Hamko lap dei. Hamko. Hamko do dei. Hamko do dei, do dei. Pa hamko le pota lau ha bole. Private khe tai malai ya. Hoi, ma donon ya. Podi. Chai rana. Okay. Ei, rana. Jan chi phoi. Treasure mamba kisa raja. Ko chini special tong lei. Ta, di bing lai phon. Jabo chai rana chu. Tui yo. Refresh gal da. Refresh children. Refresh gay da. Refresh gay da. Refresh children. Bo thangmo nai rasti bo. Bo tong khe. Bo rima hongmo. Asta khaupoi peret khe boro lukhlai mi. Ha. Oi, bole fresh tong oi. Bole sarao ni. Bo ma rai tai de, ba tak thao se. Khaupoi bai na ta bo poi po kho ye. Peret khe ma chamo. Ho sing la skai duk, skai duk lai sing yo. Bole bo tong o rukhlai chari am. Ko bung hongmo. Atak skai duk ko. Hoi. Ami ya ko snuk tham re kom ye le. Bo bai khe chung khosni ma klái ha. Nailai di. Tengla chung ya kothaoh phai bo chung chongmai thaoh chung tong se. Bo khe chung khosni ma chongmo. Ong ha. Ling le pai ha, klom tino srang le pai ha. Chini refreshment bo hakcha ma thang cha sa ni bo mai si ya tele. Ling le pai ha chini. Table sari tobar tong ta le khorang rao pale me pai thang ha. Ling tha mon kote yo. Ane mo he ro kring thai phaing kring tham se. Akoi mo he le. Ma chá nai. Mui kroi ma chá bo no, boro ri le bazar pai sa na sing adar wa na pai yo ni. Kam tangmo pho mui hai ma chá ba. Ma, abdro bai la tha la ha ro. Bai na mi. Ko bai la na phira. Bye bye. Bro, srang rao tangmo rao naigra di. Naigra di. Khoimi, khoimi. Phlai, ki khui khao imja. Bo, kosa khui siri de, abo phone. Ma, no, ro de, chau na rimba. Ko, hoi de, ko, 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 de. Chini koi phina ha to. Ai. Oi, ha. O, ko sing le tem. Ko, ko, de, ya. Kadi, kadi. Kadi, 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 kadi. Mam chin ba, break khe koi, koi. Bok toi, ko, ke koi mi ang, mejang te ne ran do. Cho, usle. Abo ni matang ko, sa, khui siri de, abo. O, khui sinai. Ko, ko, de. Mo toi krai ha. Mo toi krai mi. Wai souhmo pho tongkhau na, keha kenoi le. Rela, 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 reme, reme, reme. Abo ya. Pailai na. Chung taoh wo joma wo kho kurnoi le chaolai ha. Tere joma chung kho rjangnoi, kurnoi chao nang tong te kho rjangnoi tongkhou. Asuh khe chung joma no ajiha, rang ajiha le mai nai tong mi. Saohthaih le tong ou. Hamkau! Abo ya. Lawo. Sai si lai se. Sai si mi, sai si mi, sai si mi, sai si lai ye. Ma chao lai sa. Chini joi rao le kla pho kroi, broi pho kroi, lap da la yo se. Broi pho no kla de khe re mai yo. Kla pho no broi de khe khe mai yo. Saohthaih le mai yo chini joi rao. Isor yoma bai. Bo se sai sini kholpheh douhma wo. Tong tong somo le khasa khe mai lai ha, rang pho no mai ha. Abo se Silver Jubilee se re pai ni se. Bo Silver Jubilee bao ye, bo de khe chung saohthaih le lai ma tong mi. Ang bao ye, joto bai vlog nai tongnai rao no pho. Nono prarthana bai khe nang joto no khe khruh ye. Tono nang khruh tongma khe ye, 3 kg salam rao no. Ma kabo phim sa ha. Taoh khe, bo se taoh mol le taoh sa last khe ra na, chung mai tui pho no chá phi ya kho, mai tui chá no bo ye. Hing khe no, watoi pho no, nougkha grung khlai phai mi, watoi, watoi to tha mi, nouh thang sa ye, mai rao chá ye, mai rao chá pai no phai khe chung nai tong ha. Ada le hing sa mang pai tong ha. Nang khe watoi wa ni ma tha mi, nougkha grung khlai phai mi. Chung pho bo no bo last khe ra na taoh mol le. Nougkha se song khlai phai mi. Mai tui chá ni phai sa lai tong kho. Jang tola khe. Chung. Ha. Hako chongmo zaga, ayang tola khe. Mai chá ni phai sa lai tong mi. Pa, ai phai sa tharo le gas bang le. Lei le ha. Lei le pe ha. Chini gas di joi rao pho. Oh, tong se te khui hi. To lau se. Mai chá ra na. Jepho mai tui chá pai ye. Nji chá pai khlai phi na. Mai rao khlai ha, mai rao chá lai ra na. Oh, jepho se nouh rai sa tui khlai. Lei le ha. Chini joi rao. Hamkau lei ha de. Lei o koi. Mai khui ha de. Hamja. Hing khe dai lo hop tos to. Dai lo hop tos ti do. Auto bai thani hala. Bai sala, ha, sala. Rine pena tin bai ro. Mai chá ni bai sala tong ha. Chini mai ti chá thai location khe sak chá re tham bo ro chini. Jang sahka president no wo sung ti mi. Mai chá pho salai tong ou. O, pati president. Yang tong hi tong ou. Mai chá pai mi ti chung chaolai phi nai. Chini joi rao mai salai tong ha. Watoi watha ra mi. Nai chi huru kali song kong sa. Abo. Mai chá kong sa kali watoi rao watha phi khe. Si rao tha phi khe chaolai mi tha phi nai bo ye. Ni pho. Mai tui chá pai ye. Chocolate chá pai le phi nai chung. Oro khe chung mai chá ma. Oro khe chini president sung no. Chung mai chá ma o ha. Hai oi. Ma kma muisung sa tong si ya. Epho. Mai rao chá ra je pho. Ko. Hoi, ma muisung sa la nung hi. Ma muisung sa la. Kasalai phi dei, kasalai phi dei. Mai chá te ha, mai chá te ha. Mai, mai. Jole. Epho chini phatu rao si ko, mantir pai thami. Ko. Ma muisung sa la. Ko nu sing mai ya le. Ei, jang kau se brem, kachuh ye. Mai chálai nai. Hasi phai le di. Je mai chá ma le bo mola rao, papor rao chá mai ou. Dekhe na. Phal de, asing de, asing de, asing de. Sale tong ha, ko hamkuh chai, male yag su pina kha. Yag sulai, sulai di. Hamkuh le ma khui ya dai, chau dai. Le chimui ba, ko. Nai bele, kormo ma khe tongmo. Hamkuh ma khui ha. Jepho khui ha. Nai bele mai ukhin mostal. Nokhe de pastor nung le. Khui thang ha. Khui thang pia na. Khui le pia ja khui ling ha khui. Jepho chung mai rao chai ra no. Mai chá pai ye. Male phi la. Mai chálai nai ha. Muiya chora le bide. Mai chálai nai, mai chálai nai, muiya le de. Ang chu, wow. Okay. Alo tin la khok tui chana. Abo khe mungsu bahai. Dia tu chai ra. Tau tai mo. Abo ya? Tau tai mo, tau hai. Abo khe bo mungsu? Watoi watha ra mi, ni ra phi. Watoi watha mi. Mai chá pai khe tangmai ya, tang lai thang no samai ya. Jepho. Tangmai ya lai tha khe, bro nai brouh le. Kathao nai sa. Jepho. Mai chá ra no. Bye bye. Nara khe watoi se. Wow. Isor asirbad watoi watha ra. Nokha rao changma tha ra kha. Tokhe bo si yo, mai chá sai nai to. Nai de ang. Thor kan sa, thor, thor, thor. Wow. Wow. Come on. Oh.